Ayite Kane, Kaneshi Maŋtsɛ klɛŋklɛŋ yɛ Asɛrɛ Kotopɔŋ. Ŋmɛnɛ eji gbi wulu kɛha wɔ Asɛrɛ Hɔmɔwɔ yeli. Hɔmɔwɔ yeli nɛɛ, wɔba Okaŋkoi, wɔbakaiɔ gbi ni wɔ Maŋtsɛ Okaŋkoi etsɔ esɛɛ biɛ nɛɛ. Biɛ ni wɔyɔɔ ta, wɔkɛ Akwamumɛi. Hewɔ eji gbi ko krɛdɛɛ yɛ Asɛrɛ Hɔmɔwɔ yeli mli. Akɛ kɛ abako biɛ nɛɛ, bɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ eyeko emuu. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔ Asɛrɛ fɛɛ ni ji wɔ 58 villages lɛ, wɔ fɛɛ wɔba Okaŋkoi naa, wɔnɔ wɔtsu wɔkusum. Ni kɛ gbɛ naa wɔya Ga Mashi mli. Ni wɔkɛ shia kpa wɔ fɛɛ akɛ wɔba wɔtsu kusum lɛ. Omanye ba, hewɔ gbɛ egbele kɛha wɔ Hɔmɔwɔ nɔ wɔye. Hewɔ gbɛ egbele kɛ wɔ Ga Mashi yɛ mli wɔkpiti wɔshwa, wɔkpa kɔŋ wɔ. Hewɔ biɛ wɔjɔɔ shi, ni wɔgbala yɛ Ga. Hewɔ bɛ, biɛ nɔ wɔba kusum lɛ wɔfee jogbaŋŋ, Okaŋkoi kaimɔ. Jogbaŋŋ nɔ wɔba biɛ nɛɛ. Oo, ŋshɛ nyɛ mɔ kã Ga ji, ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ. Lɛɛlɛŋ, bianɛ wɔwolo wɔnɔ. Wɔbii fɛɛ ni mli wɔtao wɔkɔlɔ fɛɛ. Wɔshɛ ni kɔŋ atsɛ wɔfee dioo, wɔkafee gidigidi. Shi kɛ onu ji onu, kɛ onu kɛ obɛ kukɔ. Ɔlɔ fɛɛ mli ni mli wɔ, bɛ wɔte shi, wɔye shi. Wɔ mɛni eshɛ wɔnɔ, wɔbua fɛɛ naa, wɔbua wɔyi naa. Bɛ bi, bɛ. Kɛ wɔbɛ pɛ, bɛ, kɛ bɛ, ekomefeemɔ eba. Hewɔ ŋmɛnɛ, eji dɔ na nyɔŋ ko, reconciliation. Hewɔ wɔba, bɛ kɛ mɛi fɛɛ, wɔtsa koni ekomefeemɔ aba. Ofeemɔ anɛ bɛ, koni wɔya wɔye. Tsɔne atsɛɔ mi Naa Dede Fankɔ, ni ji etɛmɔ, ni ji Asɛrɛ Manyɛ. Ŋshɛɛ wiemɔ ji akɛ, eŋɔɔ naa wɔ akɛ afi etee eba nina wɔ yɛ biɛ. Wɔ fɛɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ eye ebua wɔ eha afi lɛ eba nina wɔ. Wɔmiiha Gamɛi fɛɛ afi oo afi. Agbɛnɛ ŋwɛi daa nɛɛ ayɔɔ akɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ. Shi sane fɛɛ ji akɛ, miikpa fai, kɛ ŋmɛnɛ afee ekome ni wɔtara biɛ nɛɛ, kɛ ayi afi atan, wɔtsa nɔ nɔŋŋ, wɔkahiɛ wɔbei amli, wɔfo wɔbei amli, koni afi lɛ aya ni eba nina wɔ ekoŋŋ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, maŋbii, majiatsɛmɛi, majianyɛmɛi, miiba nyɛ dɛŋ manye. Klɛŋklɛŋ atsɛɔ mi Naa Kɔɔdei Anu Huma. Miji manyɛ kɛjɛ Nii Boi Town, kɛtsɔ La Paz kɛtee Race Course. Shi mijɛ Asɛrɛ Krɔnaa We. Asɛrɛmɛi ji wɔ, wɔyɛ shipi. Wɔnyɛ maŋ nyɛ kɛba Ga. Ŋmɛnɛ wɔyɛ afi ni afi lɛ gbi jurɔ kome kɛha wɔ. Ejaakɛ wɔfee ekome. Ni bɔ ni wɔbaakpɔtɔ wɔshwa, wɔbaashwa lɛ gbeyei gbeyei. Ejaakɛ ejɔlɛ ba mɔ nɔ. Ni wɔfɛɛ wɔnaabu eto dodo bɛ ekome mli. Ni wɔmiibi wala, wɔmiibi wɔ awala, wɔmiibi jɔɔmɔ, wɔ Gamɛi fɛɛ, sɛɛ shia fɛɛ ni bɛ yɔɔ jɛi, wɔmiibi jɔɔmɔ, ni ekomefeemɔ aba, ni nɔyaa aba. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje nu lɛ, ni wɔnu wɔ kojii anɔ ajɔ wɔ. Mi Naa Kɔɔdei Anu Huma, mikɛɛ afi alɔgɔ ni aba nina wɔ, tswa ni omanye aba. Nyɛmɛi kɛ niimɛi kɛ naamɛi, miiba nyɛ dɛŋ manye. Efee nɛkɛ afi lɛ eshɛ. Atsɛɔ mi Naa Ayele Otsi Oduro, Gbogbo Manyɛ. Afi lɛ eshɛ. Wɔfee ekome, Asɛrɛ fɛɛ fee ekome. Okɛ miishɛɛ bɔ Okaŋkoi. Ga ji Asɛrɛ ni Asɛrɛ ji Ga. Afi nɛɛ wɔye, ni wɔye nɛkɛ mli je lɛ. Wɔmiibi shia fɛɛ shia toiŋjɔlɛ. Wɔmiibi kɔ awala, bi awala. Wɔmiibi kɛ kɔɔyɔɔ fɛɛ ni wɔfee lɛ, shɔlɔ ma ba, toiŋjɔlɛ aba, nɔyaa aba. Wɔsɛɛ afi kɛ abi wɔfɛɛ amɔ shi wɔye. Koni wɔsɛɛ afi wɔye nɛkɛ mli je lɛ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Wɔjɔɔ mɔ fɛɛ mɔ ni afi lɛ alɔgɔ. Ni esɛɛ baajɔ wɔ, koni eba nina wɔ ekoŋŋ. Tswa ni omanye aba.